Gvray Jejú tiqdø mvngúì we nv̀mchv̀ng rìé, dèyaq gø shànshér lèga, Galati lèga 5 tut 1 kèní røì nø mvshǿl tiqlv̀ng cv̄nshìlv́m waí. Nøngmaq nø shvlutshaq pèjø̄ngcèílv́m dvpvt Kristuí nøngmaq svng shèlàng bǿshà. Wervt shvlángshaq pèjø̄ngcèrì dø døngdøng wa èripnøng, vshuqpaq dv̀ng svng vrá tiqkvt mèdèchøpshìnøngni. Galati lèga 5 tut 1 taqø, nøngmaq nø shvlángshaq pèjø̄ngcè íǿmshà wae. Gvray mòngkà taqø, mvrà wa svng nø shí rae wa we. Gvray mòngkà dvráí mvtv́nshaq íshà we kèní shèlàng bǿshà. Nøngmaq nø mvtv́nkà màrìǿmshà wae. Yalòng nø gvzà dvbùlv́m í we kà íe. Vsvng tiq gǿ nø ngà kadø wáshì ràng ma, ngàí pà wá rànge ma, wa nø vlǿm rà màdá nøt rø̀mre v́l dvshàlv́m pv̀n kèní nøngmaq nø shèlàng bǿshà wae. Pàwálv́m wani nøngmaq nø Yesu Kristuí mvrà dvkà wa dv́ng bǿà rvtnø íe. Welòng svng kv́m nø vtoshì gǿ nø dvráí mvtv́nshaq í we vsvng, dvráí vshuq zvngøm we taqkèní nøngmaq nø shvlángshaq íǿmshà wae. Wervt nø namaq nø vshuqpaq dv̀ng vrá tiqkvt mèdèchøpshìnøngni wae. Kàshvbóng nø mvløt nø, a we tiq gǿ nø màaqshaq v́l màshvla, wegǿ nø mvløt vshuq í kà íe. Dvrá dang nøtlv̀me wa we nø, dvrá dang svng vtv́ng gǿ nø dvráò shuq íe. Galati vsvng rì, Moshi dvrá cv̀nlv́m yv́ng svng vtv́ngá mì lòng nø, nùngwà tiq go nø shvlángshaq yv́ng kèní ang wawa tó dø lìng shv̀llv́m rí dø̀m lv̀ngpv̄ngø rvzǿshìá mì we nvng vbónge. Wervt namaq nø wedø mèwáshìnøngni, weyv́ng svng mènàtángnøngni, weyv́ng svng laq màtá ngì wa nø, Poloí shø tnò we mòngkà dvbùshv̀ngkà kèní rv́lshìá mì we Galati vsvng rì kaq dvzv́r Poloí wedø dvshat yà ngà. Níciq taq nø, èyv̀ngnøng Polo ngàí namaq svng v̄la nìni, rvmøl vtóng svng namaqí lan nàtonøng nìnø, Kristu taqkèní namaqí pà vjú mèlún lóngnøng. Galati vsvng rì angmaqí lé bǿà lòng rvtnø, Poloí ngà nò nø, màdu dang gø pǿnà bǿà rvt akvt zv̀n dvtut a lò we nø, rvmøl vtóng lòng cv̀nlv́m lòng svng nàtonøng kvt nø, Kristu taqkèní namaqí pà vjú mèlún lóngnøng a lòe. Dvrá dang kadv́ngte nøtlv̀me wa nìgø, Kristu taqkèní pà vjú mvlúnshì lòng nø, ciq lvpat gø̀nshaq chutchv́ng lúnlv́m tvrà, Gvray Gvsvngí gvcvt yà ngà lòng mø̀í rvtnø íe. Gvrayí lutshìlv́m gø̀nshaq chutchv́ng tvrà, wá daqì lòng svng ègurshì nø, mèpvng svng vrá nàtáng kvt nø, welòng nø gvzà vléshì we íe. Gvray gvcvt wedø mø̀í wa nø pǿnà we kà íe. Dèni nøngmaqí gø angpv̀npv̀n dvdvm vléì we vl má màshá. Vsvng tiq gǿ gø̀nshaq lúnlv́m rvtnø nø, vluzv́ng dvzaqshì ràe, shvla we bv̀nlì wá dvzaqshì ràe, noqgú man man dí ràe, wekvt wawa gø̀nshaq lúnshìe, dv́ng dvda mì kvt nø, welòng nø dvdvm vléì we íe. Shvla we bv̀nlì wá gø wá ràe, noqgú gø man man dí ràe, í we welòng nø gø̀nshaq lúnlv́m rvtnø mø̀í, gø̀nshaq nø vlúnshaq íǿmshà rvtnø, nøngmaq nø Gvray dvpvt wedø dvzaqshì rà lòng mv̀ng íe. Wervt nøngmaqí dvdvm vlé mvdaq, vbé mvdaq, wa nø nøngmaq gø yalòng mvshǿl kèní wedø dvshatshìlv́m v̄le. Shø̀mciq taq rvmøl vtóng cà nò svng kagǿ nìgø, wegǿ nø dvrá lòng shvngbe svng køtkøm cv̀nlv́m dvpvt shvrv́n vjø̄e wang nø, vrá tiqkvt ngà cvkse wv́ngshø̀nge. Dvrá kèní døngman we dvdut lún mèyǿnøng rì namaq nø, Kristu yv́ng kèní nàcàrǿmshà, Jejú yv́ng kèní gø nàjámshà. Èyv́ng dvrá cv̀nlv́m dang taq nøtlv̀me, èwà kvt nø, kàgvp angli dvrá shvngbe svng cv́n ràe wae. Rvmøl vtóng lòng cv̀nlv́m cè lòng wa nø mø̀í, shvngbe køtgøm mècà nò kvt nø, shvngbe mècà nò we nvng vbónge a lò we íe. Dvrá cv̀n yv́ng kèní døngman dvdut mvyǿ vsvngrì nø, Kristu kèní nàcàrǿmshà a lòe. Gvrayí dvrá zí daqì we nø, vsvng nø Kristu yv́ng svng dvtuqlv́m ang gvcvt í we, dvráí shvngøt we ang lvjø̄m svng màcv́nshaq, vdè dvzaqshì we kèní, døngman dvdut lúnlv́m dvzaqshì lòng nø, Kristu nvng vcàrvm we tiqpv̀n íe. Wervt wegǿ, wedø èwànøngrì namaq nø, Kristu nvng nàcàrǿmshà, nàrúmómshà a lòe. Kristuí tutchv́ng tvrà wà bǿà lòng nø, angmaq dvpvt vpá gø vjú màvl we íá mì. Namaq nø Jejú kí nàjámshà a lò we nø, vdè dvzaqshì yv́ng kèní døngman dvdut lúnlv́m vlǿmshì lòng rvt lòng nø, Gvrayí vsvng kaq zílv́m dv́n we Jejú svng lún màpǿ we íe. Galatirì nø Gvray Jejú svng lún bǿà dá ngí, dvrá dang svng tvkà taqshìá mì. Angmaq nø Gvrayí shvringshaq Gvray angcèí yv́ng kèní angmaq nø vjáá mì. Dvciq lvpat gø̀nshaq tvrà kèní vmàná mì we svng shø̀ nò we íe. Vrá pvwà ciq taq nø nøngmaqí mv̀ng nø shànshér pvlacè taq kv́mnøt kèní døngman we lúnlv́m vlǿmrà svng cāìe. Yalòng nø dvzv́r Poloí Galatirì svng shvngøt nò we mvshǿl mvdø̀ng tiq lòng í yà ngì. Iwe angmaq nø mvshǿl yalòng taq kèní rv́lshìá mì. Dvzv́r Poloí angmaq svng wedø todø vná nòe. Gvrayí nøngmaq svng døngman dvdut lúnlv́m lòng nø kv́mnøt tvrà cà nìnø Gvray pvlacè gø nøngmaq vdòng taq v̄l daq yv́ng kèní íe wa lòng nø nøngmaq mvdø̀ng vlǿmshàì lòng íe a lòe. Dvzv́r Polo nvng anglap taq angkà svng kv́mrìí vlǿmrà yalòng svng vlunshaq íe. Rv́lshìá mì we Galatirì svng nø nàtv́ng ránønge, vlǿmrà yalòng taq tiqdø mvngúì a lò nø angmaq svng gò we kà gø íe. Vrá chuqciq taq nø kadø íe wani akvt Kristu Yesu vdòng taq nø rvmøl vtóng cà nò nìgø mvcà nò nìgø pà gø mø̀í shóngnøt taq kèní dvta nò we kv́mnøt wa mvdø̀ng íe. Yakà pàwá chànshér lèga taq dvzv́r Poloí shø̀ nò ma wa nìnø angmaq svng yù mò rìí dvchip vtóng lòng mècà nò kvt nø gø̀nshaq mvlúnshì a rò rvt nø vtá nò we kà íe. Ini dvzv́r Poloí Timoti svng pàwá rvmøl vtóng lòng cv́n dvzv́r yà ngà wa nø shø̀nlv́m dal nì. Welòng nø Yuda vsvngrì vdòng bv̀nlì wá yuqyàlv́m rvtnø í yà ngì. Pàlv́m wa nìnø Polo svng cip láò we ngv̀nshàrì gvzá lu rvtnø íe. Yadang rvtnø ang svng ngv̀nshà wáshì we vsvng dv́ng màvl yv̀ng nìnø Timoti svng gø dvzv́r Poloí wedø dvchip mvrà we íe. Rvmøl vtóng yalòng nø Gvrayí dvrá mvzíò zvng Abraham svng gò bǿà dvgvp kèní rvmølshìlv́m dvkv́m yà ngà. Yalòng nø Gvrayò vsvng í we mvshv́l pvrá shagóng tø wò we í yà ngì. Kv́mnøt tvrà tuqdeq yv́ng kèní Gvray angcèrì nø shànshér pvlacèí tiqdøp we mvshv́l pvrá wà daq rvtnø Kristu vsvngrì dvpvt rvtnø nø rvmøl vtóng lòng nø zǿm mvdv̀ngá mì wa we íe. Welòng mvdv̀m vpǿ we nø shóngnøt taq kèní kv́mdø ní dvzaqshì lòng lòng mv̀ng nø té ringe, té zømdv̀nge a lòe. Dvrá cà nòe wa we nø màcv́n mvdaq rvt cà nò we íe. Wedø dvzaqshì we taq nø kv́mnøt gø shóngnøt gø màbá. Vdèshaq svng vlǿmshì nø dvzaqshì we bv̀nlì wa íe. Yalòng mvdv̀m té shvlá nø kàngpè wv́mshì lòng nø kv́mnøt nvng shóngnøt taq kèní vkàngpè mèpvng cv̀n nø wa lú ngò lòng íe wae. Kv́mnøt nvng shóngnøt vbá kvt wa vkàngpèí dvzv́r we bv̀nlìí dv́ngte svng gø rvzaqtat we mvsū nò kàngpèí shvngøt we dvkv́m mèí dv́ngte svng a ngí cv́n dvdøng lú ngò we íe. Kàngpè shóng wv́mshì we nø yalòng íe wa nø dvshaq nò we íe. Dèyaq mòngkà yayv́ng lànglv́m íe. Nvpni aqrá dvtut tálv́m waí shvngbe svng pà mvrà